Fricassé, omelette. Ène fricassé aus ognons. Une omelette aux oignons. Fricoter, flirter. I faut toudi qu'i fricote. Il faut toujours qu'il flirte. Ôtrumint, autrement. Dji wè l' vîye ôtrumint. Je vois la vie autrement. Avaler, avaler. Dji n' va nén avaler cèle-là. Je ne vais pas avaler celle-là. Avaleû, qui avale. Ène avaleûse di prumîre. Elle avale tous ses propos. Notére, notaire. Dji passe mon l' notére. Je passe chez le notaire. Noû, neuf. Il a co in noû vélo. Il a encore un vélo neuf. Noûri, nourrir. Èle a noûri lès p'tits mouchons. Elle a nourri les petits oiseaux. Nouvia, nouveau. C'èst s' nouvia tchapia. C'est son nouveau chapeau. Ôrtîye, ortie. Il èst tcheû dins lès ôrtîyes. Il est tombé dans les orties.